Die Gans, wo goldne Euer geleed hot. En Fabel vun Aesop. En Mann un sein Frau harre Glick, dass se en Gans harre, wo jede Dag en goldnes Eu geleed hot. Obwohl se doch Glick harre, han se gleich aangefang ze denke, dass se net schnell genug reich gewor sin. Se han dann gedenkt, dass de Vochel aus Gold inwennig wär. So han se dezidiert, en ze schlachte, fer das ganz Gold ufmo ze krien. Awer wenn se en ufgeschnitt han, han se ausgefund, dass die Gans genau so wie jede anner Gans wor. So sin se net ufmo reich gewor un harre aach nimmi das tägliche extra Stick Reichtum. Hoscht du das gern geheert un gelees? Dann vergess net, en Like ze gewwe. Un unnerzeichne de Kanal, fer ze wisse, wenn's neie Videos gibt. Bis bald.